ଆସୁନ୍, ଇ ଭିଡିଓରେ ଡିସ୍କସ୍ କର୍ମା ଯେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ରେଣ୍ଟ କଲେ ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ପଡବା ଯେ। ପହେଲା ତ ଇଟା ଜାନି ଯାଉ, ରେଣ୍ଟ ନି କରବାର୍ ଆଗଲିରୁ କାଣା ପ୍ରାଇସ୍ ପଡୁଥିଲା, କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିଖିଗଲେ କାଣା ପ୍ରାଇସ୍ ପଡୁଥିଲା। ତ ଦେଖ, ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫିସ୍ କି ଯେନ୍ କୋର୍ସ କରୁଛ, ସେ କୋର୍ସର କଥା ମୁଇଁ ନି କହେ। ଖାଲି ଯିବାର ଆସବାରରେ କାଣା ଖର୍ଚ୍ଚା ଲାଗୁଛେ, ଯେନ୍ ମାନେ ପବ୍ଲିକ୍ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟର ୟୁଜ୍ କରୁଛ କି ଯେ ମାନେ ବାଇକ୍ରେ ବି ଯଉଛ, ନିଜର ସୁବିଧା ଅଛେ, ବାଇକ୍ ସ୍କୁଟିରେ ଯଉଛ, ଆଉ ଖାସ୍ କରି ଯେ ମାନେ ଯେଇ ନି ପାରବାର୍, କୌଣସି ପ୍ରକାର ସଂସାଧନ ନିନ ଯିବାର କାଜେ, ତ ସେମାନଙ୍କର କାଜେ ବି ଏକ ତ ଯଉଛ ଆସୁଛ, ଟାଇମ୍ ଲାଗୁଛେ। ସ୍କିଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଡିଜିଟାଲରେ ସବେ ଲୋକ୍ ଫ୍ରିରେ ଶିଖି ପାରୁଛ, ବିନା କୋର୍ସ। ଯେ ମାନେ କୋର୍ସ ନଉଛନ୍ ସେମାନକେ ତ ଅଧିକା ପେ କରବାର୍ କେ ପଡୁଛେ, ଅଲଗା ଜିନିଷ ମାନେ ପେ କରବାର୍ କେ ପଡୁଛେ କୋର୍ସ ହିସାବେ। ବାକି ସ୍କିଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଡିଜିଟାଲ ଯେନ୍ଟା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀର ଚାଲିଛେ, ସେଥି ଯେନ୍ ମାନେ ଶିଖୁଛନ୍ ସେମାନକେ ବିଲକୁଲ ପେ କରବାର୍ କେ ନି ପଡବାର୍। ହେଲେ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟିଂ ମାନେ ଯିବାର ଆସବାରେ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଲାଗୁଛେ। ଯିବାର ଆସବାରେ ଟାଇମ୍ ଲାଗୁଛେ, ପଇସା ବି ଲାଗୁଛେ। ପଇସା କାଣା ଲାଗୁଛେ? ମିନିମମ୍ ତମେ ଯଦି ଯଉଛ ବେଲେ ବସ୍ ଭାଡ଼ା 20, ଆସୁଛ 20, 40 ଟଙ୍କା ଲାଗୁଛେ। ପ୍ଲସ୍ ନାସ୍ତା ଗୁଟେ ଗଲେ 60 ଟଙ୍କା। ମିନିମମ୍ 50 ଟଙ୍କା, 50ରୁ 100 ଟଙ୍କା ଲାଗୁଛେ ଏକା ଲାଗୁଛେ। ହେନ୍ତା କି ଯଦି ବାଇକ୍ରେ ବି ଯଉଛ ବେଲେ ଅଧା ଲିଟର ତ ପେଟ୍ରୋଲ ପୁଡୁଛେ ଏକା, ମିନିମମ୍ 50 ଟଙ୍କା ତ ଖର୍ଚ୍ଚା ଅଛେ ଏକା। ଆର୍ ଯେ ମାନେ ଯେଇ ନି ପାରବାର୍ ସେମାନଙ୍କର ତ ଇଟା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି, ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୁଯୋଗ ଏ। ତ 50 ଟଙ୍କା ଯଦି ମନ୍ଥଲି ଏକ୍ସପେନ୍ସେସ୍ କରୁଛ ବେଲେ ମାସିକେ 1500 ଟଙ୍କା ହଉଛେ। ଆଉ 100 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରୁଛ ବେଲେ ମାସିକେ 3000 ଟଙ୍କା। 3000ରୁ 1500 ଟଙ୍କା ତମେ ଯଦି ଖାଲି ଶିଖି ଯଉଛ, ବାହାରକି ଯଉଛ ବେଲେ ଖର୍ଚ୍ଚା ପଡୁଛେ। ମୋରଟା କାଣା ରହେବା? କାଣା 1500 ଟଙ୍କା ରହେବା? ନାଇଁ, 1500 ଟଙ୍କା ନି ରହେ। ଏକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ରାଇସ୍ ତ 100 ଟଙ୍କାରେ ଦେଲେ ବି ନି ପୁଷେ। 100 ଟଙ୍କାରେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଗୁଟେ ରେଣ୍ଟରେ ଦେବ ବେଲେ ବି ନି ପୁଷେ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଗୁଟେ ବହୁତ ମହଙ୍ଗା ଜିନିଷ୍ ଏ। ହେଥିରେ ଆଜିକା ଲଞ୍ଚ ଅଫର୍ ଚାଲୁଛେ। ତମେ 30 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି ଗୁଟେ ଦିନରେ ୟୁଜ୍ କରିପାରବ, ଗୁଟେ ଦିନ 24 ଘଣ୍ଟା ୟୁଜ୍ କରିପାରବ। ତ ମାସେକର ବି ପ୍ଲାନ୍ ଅଛେ, 15 ଦିନର ବି ପ୍ଲାନ୍ ଅଛେ। 15 ଦିନର ପ୍ଲାନ୍ରେ 499ରେ ତମେ 15 ଦିନ ୟୁଜ୍ କରିପାରବ। ଆଉ ମାସେକର ପ୍ଲାନ୍ରେ 899ରେ ତମେ ୟୁଜ୍ କରିପାରବ। ଇଟା ତୁମର ବହୁତ କମ୍ ଦାମରେ ଗୁଟେ ଗରିବ ଲୋକଟେ ବି ଇ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟିର ଫାଇଦା ଉଠେଇ ପାରବା। ପ୍ଲସ୍ ଏଥି ଆଉ ଗୁଟେ କାଣା, ଯଦି ତମେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଅଛ, ମାନେ ଦୁଇଟା ସାଙ୍ଗ ସାଙ୍ଗ, ମତେ ଫିର୍ ବି ମହଙ୍ଗା ଭାଇ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ, ଦୁଇଟା ସାଙ୍ଗ ଅଛ ବେଲେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ମିଶିକରି ରେଣ୍ଟ କର, ଡିଭାଇଡ୍ ହେଇଯିବା, 15 15 ଟଙ୍କା। ମତେ ତ 30 ଟଙ୍କା ଏକା ଦରକାର, କମ୍ପ୍ୟୁଟର ରେଣ୍ଟ କରୁଛେ, ମତେ ରେଣ୍ଟ ଏକା ଦରକାର। ତମେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ 2 2 ଘଣ୍ଟା ଶିଖ, 4 4 ଘଣ୍ଟା ଶିଖ, କି 24 ଘଣ୍ଟା ଶିଖ, ମତେ ସେ ତାର ଉପରେ ମତଲବ ନାଇନ। ହେନ୍ତା ତିନ୍ ଲୋକ୍ ହେଇଯାଉଛ, ଫିର୍ ବି 15 ଟଙ୍କା ବି ଜହ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ତିନ୍ ଲୋକ୍ ପାର୍ଟନରସିପରେ ମଗ, 10 10 ଟଙ୍କା। ହେନ୍ତା ତମେ 10 ଲୋକ୍ ମଗଉଛ ବେଲେ ଖାଲି 3 3 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଆର୍ କେତେ ଶସ୍ତା ପାଇବ ଭାଇ? ଇନୁ ତ ପାତଲଘଟା ବି ମହଙ୍ଗା ଆସୁଛେ ନ। ଇ ଅଫରଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଆରୁ ଆଶା କରୁଛେଁ ସଭେ ଅଫୋର୍ଡ କରିପାରବେ, ସଭେ। ଏନ୍ତା କିଏ ନିନ ଯେ କିଏ ଅଫୋର୍ଡ କରି ନି ପାରୁଁ ବୋଲିକରି କହେବେ। ଟଙ୍କା 3ଟା ଦିନକେ କାଣା ଏ? ଯଦି 10 ଲୋକ୍ ମିଶିକରି ଏଟା କରୁଛ ବେଲେ ଆରାମସେ କରିପାରବେ। ଗରିବରୁ ଗରିବ ଲୋକ୍ ବି ଶିଖିପାରବେ, ମହାଜନରୁ ମହାଜନ ଲୋକ୍ ବି ଶିଖିପାରବେ। ମାନେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ଜମାନା ହେଇଗଲା ନା, ଏନ୍ତା କୌଣସି ଜାଗା ନାଇନ ଯେନ୍ତି କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ୟୁଜ୍ ଏକା ନାଇନ। ଇଟା ମତେ କହବାର୍ କେ ନି ପଡେ, ତମେ ମାନେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ଜାନିଛନ। ଆଶା କରୁଛେଁ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ରେଣ୍ଟ କରବାର୍ କାଜେ ତମେ ବି ଏତ୍କି ଉତ୍ସାହିତ ଥିବ ଯେ ତମକୁ ରେଣ୍ଟ ଦେବାର୍ କାଜେ ଉତ୍ସାହୀ ଅଛେ।